लो, ये पल्ली पड़ी, और ये दताल, और ये ट्राली, भर दो। आज दो एक मजदूर ढूंढ लो, और बगदो भरवा लूं मैं ट्राली में। अरे अरविंद, अरुण, अच्छो रयो, तम झे मिल गा, मैं तमारे कने आ रयो थो। हमें ढूंढ रया था? असो कई काम आगो तमारे हमसे कि हमें ढूंढ रया था तम? अरे कई काम नी थो, बस इत्तो सो काम थो, राते बगदा की ट्राली भरनी है, तो भर दीजो तम हमारी। अरे हाँ, हाँ, भर देंगा नी, बस पैसे कित्ता कई दोगा तम? पैसा? अरे ले लीजो 200-200 रुपया। ओ म्हारा दादा, कई 200-200 रुपया में बगदा की ट्राली भराय के? हम ढाबलाली माँ का घर गया था, उनने 500-500 रुपया दिया हमारे। ढाबलाली माँ ने बगदो भरने का 500 रुपया दे दिया। इनी माँ ने सारा मजदूर होण बिगाड़ दिया। कई सोच रया तम, कई बगदो भरवानो कि नी भरवानो है? अरे नी भरवानो है, असो करो, 300-300 रुपया ले लीजो, ज्यादा का भरनो, अपने बस डालो डालो भरनो ट्राली को। बस डालो डालो भरनो नी, ठीक है, 300 रुपया में पुर जायगो हमारे, कद आनो बताओ? हाँ तो ठीक है, तो 300-300 रुपया दे दूंगा मैं, शाम को आके भर दी डालो, है नी? हाँ ठीक है। हाँ ठीक है, आ जो शाम को कुआ पे अपना। लो, ये पल्ली पड़ी, और ये दताल, और ये ट्राली, भर दो। हैं? तमने तो बस डालो डालो भरने की थी, और तमने तभी चद्दर लगा रखी है। कई हम पे रात भर बगदो भरवाओ, घर जान दो, नी जान दो? अरे तो तमारे एक ट्राली का 350-350 रुपया भी दूंगा मैं, भर दो झटपट। अरे तो 350-350 में तम हमारी जान लोगा अभी चद्दर की ट्राली से? हाँ, हम से नी भराय भई, तम तो ठेको दे दो। अच्छा ठेको, चलो हाउ दियो ठेको। 800 रुपया दे दूंगा, 100 रुपया और बढ़ा दूंगा ठेका में। ए नी, हमें 800 में नी पूरे, तम दो तो 1500 में, नी तो जाए हम हमारे घरे। ठेको, वो भी 1500 में। चलो दे दूं, पैसा देना तुम्हारे हाथ में, पकड़ा दूं 1000-1200 रुपया। अच्छा। हाँ ठीक है, ठीक है, ठेका में दियो, 1500 में भर दो बगदो, जाओ। ले दताल तू चला। ए, तू चला दताल, रहने दे। अरे तू चला दताल। चला, चला तू ही। दताल तू चलाएगो, चला तू। जा भैया, जा। ले, मैं थकू, तू भर। आ, तू भर ले। अरे भर दे तू। तू भर। अरे भरे नी है। अरे, तू भर ले के। भर तू ही। अरे भरना पड़ेगा तो। ले बस। रुक जा, चला। ले चल, ऊपर चढ़ के एक मचा दे, दोनों को पैसे ले लेंगा। हाँ, चल। थोड़ो थोड़ो मचा दो सही। मचा दे ऐसे फोरे फोरे। मच गयो? हाँ, मच गो। चल, आजा। चलो घरे। अरे विशाल दा, हम तमे चार दिन से ढूंढ रहे, तम आज मिल्या? पैसा दो ना तम हमारा उन दिन का 1500 रुपया। रात भर तमने बगदो भरवा, अभी उन्हें चले फिर रहा। 1500 रुपया? अरे ले लीजो 1000-500 रुपया और कई। हैं? 1000-500 रुपया? तमने कई हमारे चूते समझे के? उन दिन अपने 1500 रुपया की बात हुई रात में। 1 रुपयो कम नी लेंगा हम। उन दिन रात भर हमने बगदा की ट्राली भरी, वो भी चद्दर लगा के। मचा मचा के भरी। रात भर हमारी रपी काटी बिस्तर में। रपी काटी? तो तम में इतनी अकल नी, नहा धो के सोए, कैसे जाके सोवा बगदा से? अरे तम सब बात छोड़ो, सो बात की एक बात, तम तो 1500 रुपये दे रहे, नी दे रहे? अरे दादा, तमारे मालूम नी है, हमारे रपी कां कां घुसी है, रात भर खुजाल खुजाल के ओंधो होगो नी हूँ मैं। हैं? खुजाल खुजाल के ओंधो होगो? तो मैं कई करूँ, नहा के सोनो थो थारे। पर तू तो बता पैसे दे रियो कि नी दे रियो हमारे? ज्यादा दादागिरी मत कर, नी दूं जा पैसा। तू पैसे ऐसे नी देगो, ले आ तो रे, मारे के मार। आयो रे मार।